Kitabu cha Nehemia, muryango ni wa 10. Bai aa ndo mariochangiza muhuri cho kilagane: Luwali Nehemia, mwana wa Hakalia, Zedekia, Seraya, Azaria, Jeremia, Pashihuri, Amaria, Malikija, Hatushi, Shekania, Maluki, Harimu, Meremothi, Obadia, Danieli, Ginethoni, Baruku, Mashulamu, Abija, Mijamini, Maazia, Biligai na Shemaya. Aa ndo mariokala alombi. Alawi ni Jeshua mwana wa Azania, Binui wa lukolo lwa Henadadi, Kadamieli, na andziyao were ni Shebania, Hodia, Kelita, Pelaya, Hanani, Mika, Rehobu, Hashabia, Zakuri, Sherebia, Shebania, Hodia, Bani na Beninu. Vilongozi a at'u were ni Paroshi, Pahathi-Moabu, Elamu, Zatu, Bani, Buni, Azigadi, Bebai, Adonija, Bigwai, Adini, Ateri, Hezekia, Azuri, Hodia, Hashumu, Bezai, Harifu, Anathothi, Nebai, Magipiashi, Meshulamu, Heziri, Meshezabeli, Zadoki, Jadua, Pelatia, Hanani, Anaya, Hoshea, Hanania, Hashubu, Haloheshi, Piliha, Shobeki, Rehumu, Hashabuna, Maasea, Ahija, Hanani, Anani, Maluki, Harimu na Baana. At'u mariosala, yani alombi, Alawi, arindzi a miv̱irya, aimbi, ahumiki a hekaluni, na at'u osi mariodzitenga na at'u a ntsi jirani, kuthuwa yo sheria ya Mulungu, hamwenga na ache ao, na ana ao a kiche na a kilume, mario madzafika umuri wa kuelewa maut'u, magwirana ndugu zao, vilongozi ao, makiapa kukala mandathuwa sheria ya Mulungu, arioilazha kukirira na Musa, muhumiki wa Mulungu, na kuzigwira amuri zosi za Bwana wehu, na malagizoge na maadhoge, na kala k'amandahenda vizho, magwirwe ni lana. Funaapa kwamba, k'afundaaloza asichana ehu kwa majirani, hedu kualoza athana ehu asichana ao. Kidza majirani mandioreha vit'u zha biashara, hedu mutsere wowosi, ili maviguze siku ya Sabato, hedu siku nyingine eri, k'afundagula bule. Kila mwaka wa fungahe k'afundarima bule. Na madheni gosi fundagasamehe. Kisha fundadzihika jukumu ra kwamboza sehemu mwenga kahi za sehemu t'ahu za shekeli, kila mwaka kwa uhumiki wa nyumba ya Mulungu wehu, kwa mukahe mueri, sadaka ya kila siku ya unga, sadaka ya kuocha ya kila siku, sadaka ya Sabato, sikukuu za kuzungwa kwa mwezi, sadaka za sikukuu na vit'u vieri, na sadaka za kuusa dhambi, za kuapatanisha Iziraeli na Mulungu, na kwa ut'u wowosi ungine umalwao kahi za nyumba ya Mulungu wehu. Siswi alombi na Alawi na o at'u fundapiga kura kutsagula ni lukolo hilo, na ni wakathi wani ndoreha k'uni za kuochera sadaka kahi za kija cha kwambozera sadaka Bwana Mulungu wehu kila mwaka here sheria yambazho. Funahala jukumu ra kureha malumbuko ga mavuno gehu, na ga matunda ga mivemba yosi ya mihi nyumbani mwa Bwana kila mwaka. Kidza here virizhoorwa kahi za chuwo cha sheria, fundareha ana ehu a kwandza a kilume, na ana a kwandza a mifugo yehu, kahi za nyumba ya Mulungu wehu, kwa alombi mahumikiao mumo. Fundareha malumbuko ga unga wehu, mavuno ga mutsere wehu, matunda ga aina yosi ya mihi, divai na mafuha kwa alombi, na kuzhika kahi za utsaga za nyumba ya Mulungu wehu. Fundareha mafungu ga 10 ga ntsi yehu kwa Alawi, kwani ao ndio mahokerao mafungu ga 10 kahi za midzi yosi fuhendamo kazi. Kisha mulombi mumwenga wa kula lukolo lwa Haruni andagwirana na Alawi mandihokala manahokera mafungu ga 10. Na o Alawi mandahala fungu ra 10 ra go mafungu ga 10 ga kula kwa at'u, na marimboze nyumbani mwa Mulungu wehu, riikwe lutsagani. Aiziraeli na Alawi ni marehe mutsango wao wa mutsere, divai na mafuha lutsagani, hariho ndo haikwaho vit'u zha Hekalu, na alombi mahumikiao, na arindzi na aimbi. K'ahundaricha bule kuitsundza nyumba ya Mulungu wehu.